He khân lĕ rngôch jêh tâm nar aơ jêng nar, jêng lơ 31 tâm khay 12. Nar aơ jêng nar he tŭt lĕ nau Brah Ndu sĭt aơ lah, jêh ăn nau ƀon năp bu jêng ndrel ma he, ndrel ma lĕ nau jêh tŭt he nơh, he tŭt tâm nar aơ, he klôn tâm nar aơ, he mƀăr tâm nar aơ, lĕ nau yơh. Lĕ nau tŭt jêng tâm rnăk sa lah tâng êng tâm rnăk săk he kon bri ta neh ntu êng êng nơh êng trong hăn jŭm jot kan pah. Lĕ trong he jao ma Kôranh Brah. Bơh mông aơ he lah ueh ma Brah Ndu, tâm Brah Ndu gŭ ndrel tâm ăp rnăk sa he, ăn sa săk lăn jăn jêh ăn geh nau tâm ban ueh ma tâm Kôranh Brah. Ăn he dơi, ăn srôih, ăn gŭ nâp tâm nau Kôranh Brah nê jêng nau khlay lơn. Bar nơh jêng nau he ndrăp tâm măng aơ. Dăn nau yŭ nai lĕ oh nô kônh wa he nơh jêng nar he rngeh. Jêng he vât, jêng năm mhe. Jêng nar aơ jêng nar he tŭt năm ơm. Jêng tâm măng aơ jêng he ntơm rngeh. Jêng nau he rngeh nê jêng jêh bơh 7 mông măng ta ơi. Jêng tât 12 mông. Nê jêng nau he rngeh. Tâm măng aơ, jêng dăn lĕ tru ndăm oh nô kônh wa he nơh he hăn kret, dăn ma program nê, jêng lah he jao ma bu lui, păng mra ƀư program nê, ƀă nau he pĕ kau si, kau kle, lah nê, ăp nê, jêng lĕ păng nói chung lah lĕ păng ngăn kan tru ndăm he nơh, păng kơl he ma păng, jêng he dăp lor. Tâm nar aơ, jêng măng ta ơi, krŏng đúng 7 mông, he năp mông bŭn dơm. Lah ueh Brah Ndu. Jêh pe nơh, jêh dăn bơ̆ Philip, ndrel ma bơ̆ Simi nê, măng dơ khân păng rvăt tâm nar aơ he mâu gĭt ôh, gĭt khân păng rvăt iăr ma lah pe, măng dơ khân păng rvăt, gĭt khân păng bôr, khân păng ăn he sa, he sa dơm. Ndrel ma dăn lĕ phung bu klô he, tâm kan sŭm ma khân păng yơh. Jêh pakơi tê jêng lah bơ̆ Philip, ndrel ma bơ̆ Simi nê, bu lui nơh lĕ khân păng kăt ƀơ̆ng điên, di pakơi tê jêng lah lĕ rah ueh jêh pakơi mâu geh lah klach lah ngo jêh nơh. Jêng nau he ndrăp. Lau nê đŏng, gâp mbơh đŏng, lah tâm ăp rnăk sa he nơh, lah geh ru mông yơh, hăn rơ̆ng ndrel ma rnăk sa hên, tâm 3 mông ta ơi. Jêng lah ăp rơ̆ng du hên geh lĕ drăp ndơ, krŏng he jăk kơl mbơh sơm dơm. Rơmay nơh nau mbơh sơm nơh jêng khlay, yor lah rnăk sa hên nơh geh tât nau rlong uănh ăk ngăn. Tâm săk jăn lui hnơm, jêng păr he bu sai he, jêng ma rŏng oh kon he, nơh bu lĕ khêm lăng khŏm, jêng lah, jêng nau gŭ grep, jêng lah geh ma du ai, tâm rnăk sa nơh geh, krŏng hên dăn geh kơl mbơh sơm ăk, tơlah oh nô he geh ru mông, lah tâm 3 mông, tâm rnăk sa hên, tâm geh mông, lah tâm mông blau ƀư rŏng. Lau nê đŏng, tâm nar rkơi nơh, nau tât êng đŏng, tâm nai săk, tâm rnăk sa he nơh, jêng lah di nơh geh nau jêh tât đŏng, gâp geh nau tât đŏng, jêng lah kơt ta kônh Nin, nau lơn gâp dăn nau yŭ kônh Nin đŏng yơh. Kônh Nin di kuăl đŏng, kuăl di, kŏ blau ƀư, nôk ri nơh gâp het ma, nai kuăl gâp hăt tât ta kônh Sŭro đŏng yơh, rơ̆ng gâp păng tât ri, lăt nơh tât kônh Tăn ri, jêh ri jêng tâm rnăk sa, jêng lah văng ma hŏ dơm hôm. Kŏ blau ƀư ơm, lah bu jêng di, ƀă hên kơl mbơh sơm tâm rnăk sa, mâu geh sa tât, mâu hăm, mâu rơ̆ng, mâu văch, lah pha lah. Dăn nau yŭ tâm năm ha ơm, năm mhe, tâm Brah Ndu gŭ ndrel, kăl ih, ndrel ma gâp tâm ban lĕ, lah ueh.